بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Aytma d istma, imennayen-nneɣ, timennayen-nneɣ iɛezzan, agdud n tbadut n tmaziɣt, sslam n Ṛebbi fell-awen, azul fell-awen. Issusem-iyi ad d-unedker ayga d-teddur, iɣ d-unmaggar, ad-daɣ nsawel f usentel li tewhemman ɣ usays-ad-nnun li mi nga s wassaɣ tifawt n wulawen, lɛella wa ɛasa Ṛebbi ay izzugz tifawt ɣ wulawen-nneɣ. Ɣassa, tseddit-ad-nneɣ ɣassa, ra nsawel f yan lmewḍuɛ, lɛadad n medden ar gis sawalen, walakin ixṣṣa-t imekk n lɛilm. Lmewḍuɛ-ad iga d zziyarat laḍriḥa. Ar tẓurn medden lmaqamat n lawliya. Ma gis inna ccreɛ? Annenni igzum n tseddit-ad, newḍ-d nsawel. Ḍfurat-aneɣ. Yalla mun didi. Uhuy, ur nḍur ya bela acku tufit-iyi-d, ra dduɣ ad ẓuruɣ. Mzyan ad tẓurt lmayyit, mzyan as tdɛut. Walakin ur a nsker kra n tɣawsa li ɣ illa ccirk. Ar ẓriɣ bzzaf n medden ar ttmaqqaren ar ttekkan laḍriḥa-yad ɣar bennisba n immuggaren. Ma inna ccreɛ ɣ medden-i ikcmen s laḍriḥa, ar ḍḍalaben, ya Ṛebbi a sidi flan fk-iyi, ya Ṛebbi a sidi flan fk-iyi? Ɣileɣ, aytma d istma, taseddit n ɣassad, ra git nsawel f zziyaṛa n laḍriḥa, zziyaṛa n lmaqamat n lawliya, n lqubur ɣilli ɣ ttumḍaln lawliya n Sidi Ṛebbi, li ttussan s lxir ɣ tudert-nsen, lliɣ mmuten, meḍlen-ten medden, bnun fell-aten. Zziyaṛa n laḍriḥa, zunzu kan zziyaṛa n lmaqabir. Ḍḍariḥ ma iga? Ḍḍariḥ iga lqber n yan ssiyyid, illa dar-nneɣ nekkni leɛtiqad is iga yan ɣ lawliya n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ukan zziyaṛa n lmaqabir ɣikelli s inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكركم بالآخرة. Ikka-t-in Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣ umzwaru n lislam, inha ṣṣaḥaba ad tẓurn lmaqabir. Inna-yasen: كنت, kkiɣ-t-in, nhaɣ-ken ad tẓurem lmaqabir, walakin ɣir tẓurat lmaqabir. F mit? Acku ar ken-tessuktay ɣ lixert. Ɣaynna f a nettafa medden ladab n zziyaṛa, iɣ idda bnadem s lmeqbara, rrawḍa, iwin-t izem rrawḍa min ryaḍ ljanna, ar ttinin i lmeqbara rrawḍa. Nekkni ar as-nettini Ɛemmar. Ɛemmar bmaɛna tɛemmer. Ar nekcem, ar nettini: السلام عليكم دار قوم مؤمنين. أنتم السابقون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Ar nettini: السلام عليكم zwar, acku ttaḥiyya-nneɣ tadast igan, sslam-nneɣ. السلام عليكم. Ar ḍḍalab si Ṛebbi ad fell-as izzugz sslam. Sslam, bmaɛna ṛṛḥmt. دار قوم, tigemmi imumnen. أنتم السابقون, kenni ay izwarn. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون, hanni إن شاء الله ra ken-nilkem. Ɣ tadast ur ittu bnadem. Ɣaynna f a nettẓur lmaqabir. Ɣaynna f a nettẓur ḥetta ḍḍariḥ. Ḍḍariḥ n ssid-a lli iga lwali, neɛtaqed is iga lwali, is iga ṣṣaliḥ. Iɣ nedda nekcem, ma nettini? السلام عليكم دار قوم مؤمنين. السلام عليكم, a tigemmi imumnen. أنتم السابقون, kenni ay izwarn. Asira kenni nilkem. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Tumma ad as-nedɛu nettan. Neḍleb i Ṛebbi ad t-irḥem, iɣfer-as, isamḥ-as. Ad as nini: a sidi flan fkiyi. Ula ur tfks. Yadlli zziyaṛa n laḍriḥa, ma s-tt-iṭṭarn d lmaqabir. Lɛulama ur aɣ-ttajjan medden ad nsal angar ɣ lǧiht n laḍriḥa. Idan, السلام عليكم دار قوم مؤمنين، أنتم السابقون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Tedɛut did-s. Tḍalbt si Ṛebbi ad-kifk lbaraka lli dars illan. Ṛebbi, ikka-ttin ɣ tudrt-nns tlla did-s lbaraka. Ar itdawa mddn iɣ dars ddan, ikka-ttin ar issaqra, ɣwalli zars iɣran ar fllas itftaḥ sidi Ṛebbi subḥanahu wataɛala. Ikka-ttin lxir ɣ ufus-nns. Ar tḍalabt si Ṛebbi ɣwalli t-ixlqn, ɣwalli igan Ṛebbi-nns, ig Ṛebbi-nnek. Ar tḍalabt, ar tinit sidi Ṛebbi fkiyi lbaraka lli dars illan. Ḥtta sidna rasulullah صلى الله عليه وسلم iɣ dars ndda nbdd, nḍalb i Ṛebbi subḥanahu wataɛala ad fllas iẓẓall. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Tumma imkin ad did-s, acku sidna rasulullah صلى الله عليه وسلم inna gis, inna ntan: لا يسلم علي أحد من أمتي إلا رد الله علي روحي فرددت عليه السلام. Inna sidna rasulullah ɣwalli ibddn ɣ qddam lqbr-inu, inna: السلام عليكم. Han sidi Ṛebbi ar itrra ṛṛuḥ-inu, ar ɣas ssalam. Ɣikann a f iɛdl iɣ idda bnadm s lqbr n nnabi صلى الله عليه وسلم, ad did-s isllm, inna-yas: يا سيدي يا رسول الله، استغفر لي عند ربك. Ad nkmml awal bɛd ma nmmati ad nḍuf lmchhd tmtili. Ḍfurat-aneɣ. Lalla Xadiǧa. Ahlan, manzakmin? Manzakmin? Labas darm? Bxir, manza yiwim ula argaz-nnem? Tfjjit? Aywa a bnti, ntbɛa, nttslak. Lḥemd i Ṛebbi, nckr-as. Manzakmin? Ula tarwa-nm, ṣḥan, ula ayt tgmmi? Wallah abla bxir, akm-iḥfḍ Ṛebbi. Aywa. Ayya a bnti, ar... Yallah, mun didi. Uhuy. Nḍu ryaḍi, acku tufit-iyi-d, ra dduɣ ad ẓuṛɣ lwali sidi Bumeqlad, ad aɣ-ifk Ṛebbi lbarakat. Ixṣṣa ukan ad didi tmunt kra n ḍḍur. Awa ma rad am nniɣ, iɣ flla-ti tɛwwlt, ur rad didm munɣ. Max? Hat agurram illa s lbarakat. Ɛmmer ka nnit, hat-i ra dam iqḍu lɣaraḍ. Wahli mani ḥadd kullu sa d ttackan middn. Hat ar kullu itdawa timuḍan. Tili ɣinn yat tgurramt, ra dam tfk imik lla dhan, ma sa tdhant, sul tɛawdim. Sfld a ultma. Nekki iɣ riɣ ccifa, ras ḍalbɣ dar Ṛebbi lli ixlqn. Imma afgan, uhuy. D yat yaḍnin, nɛl Iblis. Ḍalb Ṛebbi lli km-ixlqn. Ur inni, hat-i lwali ṣṣaliḥ, lɛalim a iga. Ayga nṣṣaḥt. Sir saqsa lɛulama. Ujjiɣ-am ṛṛaḥt d lhna. Ay iɛawn Ṛebbi. Lliɣ nḍuf lmchhd n tmtil, walli issucka-t-id, walli yaran ssinaryu, bac ad aɣ-iml snat lmsayil. Lmsala lli izwarn, ssiyda-yan lli ra iddu ad iẓur da lwali ṣṣaliḥ, nniya-nns, ur gis illi walu. Xtalli, ɣaylli tnna tadjart-nns, hati iga zun d ttwjih. Lmeɛna n wawal ma t-igan, han ẓẓiyara n lawliya, hati ur teḥrim. Walakin manik as ra tẓurt? Ad ur tddu dar lwali ar as-tini: a sidi flan, hati ur ṭṭifɣ tarwa, fk-iyi tarwa. Walli immut, immut, dar Ṛebbi. Walakin lbaraka tlla. Lbaraka tlla. Lbaraka-nns ntta. Ar tḍḍalab sidi Ṛebbi ad ak-ifk lbaraka-yan. Lbaraka-yan lliɣ iddr. Lliɣ iddr tlla lbaraka-yan. Nttan a igan ssbab lliɣ iṣleḥ mddn. Nttan a igan ssbab lliɣ issuɣra mddn. Nttan a igan ssbab lliɣ ifukka lɛadad n lmacakil n mddn. Acku ssid-an iwt uɣaras n Ṛebbi, ar ittẓalla, ar ittdkar, ar issaqra, ur aɣ-ittnawal gar, la ɣ-lmal, ula, yaɛni, ɣ-lɛalaqat lijtimaɛiya, ur jjun t-annin itɛdda, ur jjun t-annin iḍlm, ifk tisaɛ i kullu ma ixcn, ssn-s mddn ɣir s tmatarin fulkinin, wa lliɣ immut, mḍln-s, ar s-ttẓurn. Ar s-ttẓurn, ar flla-s ttṛḥamn, ar skarn lmeɛrufan, ar skarn lmeɛrufan, ar gis tmun. Fa lmchad n ttmtil, llan gis sin lumur. Lamr izwarn, han ẓẓiyara n laḍriḥa n lawliya zun d kan ẓẓiyara n lqubur. Hati, maci ad inin i bnadm uhu, ad ur tẓurt. Ẓẓiyara tlla. Ḥtta yan ur imkn ad d-yack yini-ak uhu, hati teḥrm ẓẓiyara. Ẓẓiyara tlla, walakin s ḍḍawabiṭ ccrɛiya. Hiya ad tissant iɣrad ɣir ma ixcn ad tddu s ḍḍriḥ nɣd lqbr ar gis tḍḍalab ssid-an, nɣd ad tskar askar ɣinna. Ar gis tskar askar. Tamɣart ixṣṣa iɣ tdda s lmqbra, ixṣṣa ad tls, ad tḥbu, ad tdl, tissan izd mddn-an lli kullu ɣinna, irgazn ula timɣarin, zun d kan iɣ ddrn, s liḥtiram lli ilazmn. السلام عليكم دار قوم مؤمنين، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. Lbaɛḍ n twal ẓẓiyara n ssid-an, nɣd ssida-yan, tagrramt-an, nɣd agrram-an, nɣd ccrif-an, nɣd lwali-yan ṣṣaliḥ, ar gis ittili lxir. Acku f mit? Lqṣd n bnadm d nniya. Ma tqṣad? Tqṣad sidi Ṛebbi. Ẓẓiyara n lqbr-an tga yan lɛamal ifulkin. تتقرب به إلى الله. الزيارة تتقرب بها إلى الله. Hati ur a tqṣad ad tddu dar ssid-an, nttan lli immutn, tinit-as fk-iyi ula... Hati ur rad ak-ifk. Ur sul illi ma k-yakkan bla sidi Ṛebbi. سبحانه وتعالى ka yakkan. Ɣiklli s nnan, ḥtta ẓẓiyara n lqbr n nnabi صلى الله عليه وسلم, hati ur ra tddu dar nnabi tinit-as: يا رسول الله fk-iyi ula... Ar ttinit-as: السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. Iɣ tnnit-as ɣikan, ar ittrara Ṛebbi ṛṛuḥ-nns, ar fllak ittrara sslam. Ih, tumma iɣ tnnit-as: يا رسول الله استغفر لي عند ربك. Han sidna Muḥemmad صلى الله عليه وسلم zun d kan ɣ-tudrt, zun d ula lliɣ immut. Lmaqam-nns ɣ-dar Ṛebbi ɣiklli s. Ad nmatti ɣila s tannayin n ayt tmazirt-nnɣ, ukan naḍu-d s darun. Ḍfrat-anɣ. Iḥla ad tdɛut i mddn da mmutnin ad tn-irḥm Ṛebbi. Mzyan ad tẓurt lmyyt, mzyan ad as-tdɛut. Ifulki iɣ ndda ad nẓur f kra n yan, nɣd ad as-ndɛu s ṛṛḥmt d ɣaylli, walakin raḥ tẓrat zun d mddn, zun d ɛacura ɣayad, ar ftun ar ttɛtaqadn, zɛma ar ftun ar ttḍalabn kra n ccaɛwada zun d ɣayad. Ur ssnɣ, duk granin bzzaf, yaɛni, ttjṛa bzzaf n ccaɛwada, ttjṛa bzzaf n kra n ṭṭuqus ɣir mḥmuda. La, lmuckil n ccaɛwada n tmɣarin, maci huwa, ur igi ttani, yaɛni. Mddn lli ftunin s ẓẓiyara n laḍriḥa d lqubbat d lxir-an kullu, ur sul iga ɣir bnadm lli iḍɛafn, nɣd bnadm lli iran dduɛa nɣd kra n lḥaja. Ẓriɣ ḥtta mddn lli stawhmmanin, mddn lli ganin ɛaqlaniyin, ar sis ftun. Ar as-ttawin ẓẓiyara, lliɣ ra gis sqsan, ar ttinin: ya sidi flan fk-aɣ, ya sidi flan fk-aɣ. Yaɛni, xtan في حد ذاتها ur tcwi, ur tɛdil. Hi, nuḍa-d darun a aytma d istma baɛd ma nsfld i tannayin n ayt tmazirt-nnɣ. Yaɛni, illa ma ifhm lmeɛna, ḍḍawahir, ssiḥr, ccaɛwada, lɛadad n laḍriḥa, ɣayad ixṣṣa lmawqif lli igan ḥazim, بمعنى أن تفا س الضريح ن الولي مقورن يتوسان، أن گيس تفا س كرا ن المسائل ن السحر د الشعوذة د الشركيات. لا، ور نني ور يلي. ما يلازم أن نكس غايان. أت نكس، ماشي نخلو الضريح. أوهو، أت نخلو. ولكن گيس نكس غايلي يخشن، أ يلي التأطير العلمي الديني ي مدن أد سن مانيك أس راد زورن. زوند غيلاد زيارة ن القبر ن النبي صلى الله عليه وسلم، يلا التأطير ن مدن أد سن مانيك أ تزورن، يغ تلكمت القبر ن النبي صلى الله عليه وسلم، أدور ساسي ثلاثة كم يسولا، ولا تمسح الشبيك، أتنيس نشبك في قبر النبي، أسي أنا ولا لي، أ تبدت غلق قدام القبر ن النبي، تنيت اس: السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا خير خلق الله، أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أسألك يا سيدي يا رسول الله أن تستغفر لي عند ربي. ور گيس يلي والو. تزريت س سيدنا أبو بكر الصديق، تنيت اس: السلام عليك يا أبا بكر الصديق، السلام عليك يا خليفة رسول الله، جزاك الله على الإسلام كل خير. تزريت س سيدنا عمر بن الخطاب، تنيت اس: السلام عليك يا أمير المؤمنين، يا عمر بن الخطاب، يا فاروق، جزاك الله على الإسلام كل خير. ور گيس يلي والو. الزيارة ما ستي، أ ندو، أ نبد، نكشم س الأدبات. أما غايلي يتجران زوند الشعوذة د السحر، يلا، يس ور ا نتيني ور يلي. د ما ت يگان، أ نكس غايلي يخشن. ماشي نخلو غايلي يعدلن، أ نكس غايلي يخشن، غايلي يعدلن أت ناج. مدن ور اغ سكرن والو، القبر غيكلي تينين العلماء حبوس على صاحبه، يخصا أت نحترم. بنان فلاس مدن ماشي قصد ن أ گيس سكرن تيمزگيدا، أوهوي. ور گيس قصد، سكرن يان المقام أت زورن، أت تذكرن السيد ان لي يسكرن الخير غ مدن. فقط، غير گا الحال. زوند كولو المقابر. أ نضالب ي ربي سبحانه وتعالى أد اغ يفك البركة لي يدلي دارس يلان. أما ليغ يموت هاتي دار سيدي ربي سبحانه وتعالى. أما القضية ن الشعوذة د السحر، سواء كان غ المقابر ولا غير المقابر، ولكن ماد اغ يلازمن نكني؟ كولو يا الدولة، ولا المسؤولين، ولا الجماعات، ولا يقرا من سيبويانسن، أد كسن كولو غايلي يلان ن الشعوذة د الخرافات د الدجل، كولو غايان يخصا أت كسن. أشكو السادات ان لي، غ تودرت نسن أر سكارن الخير لله تبارك وتعالى. ور ا خصا يكين أد سمون زار مدن ولا لا. القضية ن السحر د الشعوذة، سواء كان غوالي يسن ولا غوالي يسن، المثقف. أشكو القضية تگا القضية ن العقلية. الفكر لي يخشن، الفكر لي غ ور يلي الإيمان، لي غ ور يلي الاعتقاد السليم، الفكر لي يخوان، القلب لي يخوان، ور يلي الإيمان. أما يغ يلا الإيمان، راد ندو س الضريح، نزور، ندعو ي السيد، ناشكد. نضالب ي ربي سبحانه وتعالى، ي سيدي ربي والي اغ يخلقن. نضالب اس أ اغ يفك البركة نس. نتوسل ي سيدي ربي س مدن ان لي گانين الصالحين. أشكو ما س لكمن، ما س كا فلتن، العمل نسن، غايلي يادلي سكرن غ الدونيت نسن. إوا، أ نماتي غيلاد، نزايد ما ديسما س اوگزوم لي غ نسفليد ي يسقسيتن ن ايت تمازيرت نغ، وكان نوضو د زدارو. ضفرات انغ. أر زراغ بزاف ن مدن أر ن تماقارن، أر تكان الأضرحة يا غار بالنسبة ي ينموگارن. غايلي سنغ نكي، الزاويت يعني تشوا لي غ يس لان ويلي ور يطافن مانيس أ تدون. زوند إمزواگ لي، زوند والي مي تينين ابن السبيل، يعني يزري غير دا يفتو دا يتمنى غير تقيوريش. إمحضارن كا تين ر أقران غين. يعني ختان أ يگان لحوايج لي يعجبن نكي بعدا. و تين تمغارين د يرگازن غ المقبرة. المشكل اد يخصا گيس نزرا. نساول، أ نزر العلماء، أ نزر الشيخ، أت نسقسا غواد ما گيس يتيني. داري يا وسقسي نيت ي الفقيه، ريغ أداس نيغ ما يد، أشكو حتى نكي يلا داري گيس يميك ن الشك. زعما ما يادلي سكارن مدن اد، يس يفولكي زعما تفتوت تدعوت دار غوان أداك د يزايد كرا، نغد ور يفولكي؟ ما ينا الشرع غ مدن لي يكشمن س الأضرحة، أر ضالابن: يا ربي أ سيدي فلان فكيي، يا ربي أ سيدي فلان فكيي، يا سيدي. يعني والي يتاوين غمكاد تيغرسي ولا سميتو، ريغ أد اغ يفك غير كرا ن تيفاوين، أفاد أ يلي السلمان سكر غ تمازيرت نغ، أو نبقى مكلي نتيني نعمة كولو. بالنسبة ي زيارة ن القبات د المقابر اد، يس تگا لحرام نغد أر سكارن الشروط نس؟ سفلد إي إسقسيتن ن آيت تمازيرت، أر سقسان، يعني ف الشروط، مانيك س را نزور، إز الزيارة ن الأضرحة إز تحرم. س يات تكليت نساول ف الشروط، ننا الزيارة ن الأضرحة زون وكان الزيارة ن المقابر. وكان إغ تدوت أ تزورت. أر ندو نكشم، السلام عليكم دار قوم مؤمنين، أنتم السابقون. تيكمي ن إمومن، كوني أ يزوارن، را كن نلكم. ياك، تدعوت، تغرت القرآن. تغرت القرآن سميت. ماشي أ تقرأت، أ تغرت القرآن، باش أد إزوكز ربي الرحمت، أشكو سيدي ربي ما ينا غ القرآن: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. شفاء إ غويلي درنين، ورحمة إ غويلي درنين ولا غويلي موتنين. ورحمة للمؤمنين. اقرأوا على موتاكم سورة ياسين، ينا النبي صلى الله عليه وسلم. أد غرغ سورة ياسين، غرغ قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، سورة الفاتحة. إنيغ: يا سيدي يا ربي، هان نكين أر توهابغ القرآن اد لي غريغ إ الروح ن فلان. أر توهابغ لاجر نس، أر توهابغ لاجر نس. كيي أ را ت يفك، أور د نكين. أور كيس إلي والو. أدي أشكرين ناكو أور را ت يقبل ربي، ما تقيس، ما زاك سنان. القضية، قضية النية. ربي إلا غينا، إلا غيد، إلا غ تمزكيدا، إلا غ المقابر، غينا إلا، وهو معكم أينما كنتم. النية غير، أقول أد يكا الحال أ تعتقدت السيد ان إس إكا الولي. نعتقد، إلا غ القلب نغ إس نزرا الوالدين، نغد الوالدة أر تزور، ولكن أور را نسكر كرا ن تغاوسا لي غ إلا الشرك. أد نعتقد السيد ان أر ياكا نغد أر إتكس، هان ربي كا ياكان أر إتكس. لان دارنغ سين إسقسيتن ن الفيسبوك. أسقسي إزوارن، أر كيس إتيني باب نس: ما يكان الحكم ن إلموكارن، المواسم لي سكارن مدن غ إكي ن الأضرحة، تاما ن الأضرحة؟ كاين الخيرات نسن، إلا غ تميزار نغ، أد وكان مقرن مدن العقل ف الخيرات، أد وكان مقرن مدن، بدون إلموكارن اد. فهمتي؟ ألموكار ن سيدي فلان، ألموكار ن سيدي أحمد وموسى، سيدي عزة وعلي، سيدي، وكان مدن كرا يكات الخميس د الجامع أر نتزور، أر تمونن مدن، أر د تاشكان غ الغرب، يعني أر د تاشكان غ المدن، الدار البيضاء، الرباط، مراكش، طنجة. أر تمونن مدن أس ن الخميس، أوين، أر قرسن، مونن الطلبة، أر أقران القرآن، طلون كيس مدن، شين مدن، سوين، زيك صباح ن الجامع أر تمونن، أر تدعون، نفيسين مدن. الخميس ياضن، الجامع ياضن، رجع ألموكار، وهكذا. إلموكارن كلو يادلي، كنا نسوي ف تمازيرت نغ. غيكاد أ يلان غ المغرب كلو. إلموكارن، ما تنيسير أر كيسن تينين العلماء. نحاضر مناو توال. إلا دارنغ غ الموضوع اد نغ، إلا دارنغ غ ألموكار. ليغ نمزي، أر ن إتاشكا الفقيه ن المدرست. أر تبدادن مدن غ يان المكان، أر كيس تمونن. أر تاشكان كلو آيت تقبيلت، إدوران كلو. أشكو السيد ان لي إلان غينا، لي إتومضالن غينا غ المكان ان، أر إتدرا مدن س الخير، إسمون تن، إلا يادلي إساقرا تن، إسمون تن، وكان إسمون تن غين غ المكان ان ليغ تلا المدرست س غيد. أر تمونن، إسمون تن، إصالح تن، أر بدا سكارن المعروف. ليغ إموت، أر ن تاشكان س غين، أر تاوين تيغرسي ن إفوناسن د واغادن د إزامارن، أر تميكيرن، أر تمونن دو يات الشجرت غ المكان. أرزيقنا الكي غير إلي غ را غرسن. ماشي غ إكي ن القبر، أوهو، المنحر. كودنا لكمن غينا، يلي الفقيه ديدسن، الفقيه ن المدرست يلي. هي تيغرسي، ياشكيد أجزار، يني بسم الله، الله أكبر، اللهم هذا منك وإليك، اللهم، الفقيه يبد. غرسن س إسم ن ربي. عدلن تيفيي، بدلن، سكرن الإطعام، ما د سكرن مدن اد، سكرن الخير. مونن مدن، شان، سوان، غرسن س إسم ن ربي. هان ليغ نان بسم الله، الله أكبر، هان تيغرسي ان تحلا. هاتي ويس سين إسقسيتن: ما يكان الحكم ن تغرسي لي قرسن ف المقامات، الأضرحة؟ ماشي غ إكي ن الضريح. إلا مانيغ قرسن. را اس نيني غير زون وكان الكرنة، المنحر. أر يتيلي الفقيه، إحاضر، إنين بسم الله، الله أكبر. هان الخير كلو. المعنى هو ما ت يكان. أر تمونن مدن، أر تذكارن سيدي ربي، شين، سوين، مونن الطلبة، أر أقران القرآن، سوفغن السلكة، كرمن الطلبة، مونن مدن غ ماني، أور مزرين، منشك أور زرين، إلا ما يكان أسكاس، أر تمونن مدن، أر دران الخير. هان الخير، أور كيس إلي بلا الخير. حتى زيك صباح إغ نكرن، أر تدعون، س ما س تينين: بسم الله يفتح الأبواب مولانا، افتح الباب نوصل الخير، أيا الله مولانا. وكان أر دران يات القصيدة إميمن، إفولكين، س تشلحيت نغ. نضالب ربي سبحانه وتعالى أ يصلح الأحوال نغ. أد أغ إسمون ربي غ الساعت إفولكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.